Aqyuif aqnyir deuq-anr ngar miqtmq ghaq bifmawf mir-a. Miqyaer marmar dirni jawr-awr, Miqyaer marmar dirni daefluf-eu garkawv ngar ghaq bifmawf nya. Iqnan aqdui ha-euq mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr hawsher aqyuif aqnyir-or, arbawr-anr nae, aqdui ha tsawrhaqzaq-anr nae, dzeqzaq-anr nae, sanqlanq ghawqdar-anr nae kharjav jeq-anr hawsher aqyuif aqnyir-or, dawqtawvluf-anr Miqyaer nae baetaq-euq mae. Mirtsaq heusiq marmar ni Miqyaer daefluf-awr jawrluf-awr, Miqyaer baoq huiq-awr, aqdui khoertav aqmyanluf gaq-eu garkawv byacaevni mawrlar-eu mae. Teumirnae Miqyaer-aq daefluf-awr jawrluf mae. Aqgar haw-eu la? Miqyaer mirtsaq heusiq-anr aqyawf marmar ni baoq huiq-awr daefluf-awr nae, aqyawf dawqtawvluf khoertav huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu gar aqbar bimawr taq-euq mae. โลกของเราคือหลักฐานที่พระเจ้ามีจริง Arlawq, Miqyaer marmar ni jawr-eu garkawv aqdui ha-euq mirtsaq heusiq panmaeq luf mae. Nymr aqdui ha aqkuir nawq taeq-awr yawfluf-eu mirtsaq paertsanr heu Miqyaer nae baetaq-euq mae. Tov nar, mirtsaq paertsanr Miqyaer bae-awr, aqdui ha-anr khawf Miqyaer bae-awr, bidaef bijawr-euq mae. Bidaef bijawr-euq heu aqjeq gharduq nga laer aernar, Miqyaer-euq ความสามารถ aqyawf-euq baoq, aqyawf mrnya-eu, aqyawf nya-eu, aqyawf-euq dzawqghaer saevdzeuf, aqyawf tsawrganr anr-eu, arlawq, garkawv mawrlar-eu mae. Miqyaer aqdui ha tsawrhaqzaq-anr bae-awr mirtsaq heusiq-anr taev taq-euq heu, คือ Taiq dawq nae za aernar arlawq, การออกแบบของโลก แล้วก็มนุษย์อย่างเรา arlawq, aqdui ha daefzir heu Miqyaer nae ออกแบบ taq-euq mae. Miqyaer nae janrdov taq-euq mae. Miqyaer nae วางแผน taq-euq mae. Aernar teumirnae yawqjeq navluf jawrlar-awr, yawqjeq navluf javlar-euq mae. Aernar teumirnae marmar ni Miqyaer jawr nga lor laer maqnarhaq-awq arlawq. Miqyaer jawr-eu garkawv mirtsaq heusiq-anr haw-awr nae mawrlar mae. De, Miqyaer nae maqbae-euq nar mirtsaq heusiq maqjav. Tov nar mirtsaq heusiq-anr Miqyaer aqjeq janr mirnae bae-euq nga? Miqyaer aqjeq mirnae mirtsaq heusiq-anr taev-euq la? Miqyaer nae mirtsaq heusiq-anr maqbae-awr tsawrhaqzaq-anr maqbae lawnmr ngawr, iqnan tsawrhaqzaq noeqshaq hawqlanr nae myavbir dovlafkhoer yawdaef maqya daef-a laer laq? Narhaq mawf taef-a. Aernaeq mawf mir-a arlawq, Miqyaer mirtsaq heusiq-anr bae-euq garkawv-aq, aqyawf maqngeur nar, baoq huiq-eu Miqyaer maqngeur-eu, maqjawr-eu, aqyawf maqngeur nar, daefluf-eu Miqyaer maqpyeuf-eu garkawv bisiq-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr bae. Khoermirnae Miqyaer mqmir-anr bae ngae tsawrhaqzaq maeqter maqbae-euq-aq, aqjeq mirnae maeqter maqbae-euq nga? Tsawrhaqzaq maeqter bae nae maqjawr nya. Jawrduq maqjav. Khoermirnae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr jawrduq laeqhmq naeq-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr jawrduq laeqhmq naeq-awr nae, tsawrhaqzaq-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr maqaer, dzeqzaq deuq maqaer, hozaq ngarjir deuq maqaer, sanqlanq ghawqdar deuq maqaer, arbawr arpaf deuq maqaer, nanrma bala aqguir deuq maqaer laeqhmq naeq-euq mae. Haeq khoermirnae Miqyaer tsawrhaqzaq gharduq laeqhmq laer teugar kur-eu mae. De, khoermirnae aqdui-anr bae-euq taef-aer maqjir-a siq. Aqdui-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr laeqhmq naeqtaq-euq mae. Khoer sawr mirtsaq-awr aqdui-anr bae-euq mae. Miqyaer เป็นคนที่วางแผนแล้วก็ออกแบบ Miqyaer arnavni tsawrganr byan-eu garkawv mawrlar-eu mae. Mirtsaq heusiq-anr Miqyaer nae taev taq-euq gar hawmawr ngae. Aernar teumirnae Miqyaer jawr-eu maqjawr-eu garkawv teughaq maqnarhaq-awq-a de arlawq. Aqjeq mirnae laer nar Miqyaer marmar ni jawr-eu mirtsaq heusiq iqnan sarkir byaqluf mae. Aqdui ha dmluf-eu maeqtsoeq heu janrdov-eu ghaq jawr-eu mirnae aqdui ha yadm-eu mae. Aqdui ha janrdov-eu ghaq jawr-eu mirnae maeqtsoeq javlar-euq mae laer siqnya-eu mae. Teumirnae maeqtsoeq janr-eu deuq jawr-eu mae. Khoermirnae aqdui ha yadm-eu ma. Teumirnae mirtsaq heusiq-anr aqdui ha aqkuir nawq taeq-awr saf ghawrghawr yadaef-eu ghaq bae-euq baersanr jawr-eu mirnae mae. Mirtsaq heusiq-anr เป็นสิ่งถูกสร้าง aqdui ha pyeuf ma laer mirtsaq khoertav jav heu dawqtawvluf เป็นสิ่งถูกสร้างของพระผู้สร้าง Arlawq, aernar teumirnae พระผู้สร้างมีจริง Marmar ni พระผู้สร้าง jawr mae. Tov nar, ใครจะไปสร้างพระผู้สร้าง bae-euq ghaq-anr baenae aqsurghaq nae par bae-euq nga, Miqyaer-anr aqsurghaq nae bijawr-euq nga laer narhaq lar-eu laer tiqdeuq pav nav aermawf-eu paq. Arlawq, narhaq mawf-eu paq. Miqyaer laer maqkur nya. Miqyaer jirni bibae-euq ghaq pyeuf nar de. เราเรียกพระเจ้าว่าเป็นพระผู้สร้างไม่ได้ ถ้าพระเจ้าก็สิ่งถูกสร้างเหมือนกันนะ ถ้าเขาไม่ใช่ผู้สร้างเนี่ย เขาเรียกว่าพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างไม่ได้ Khoermirnae aqyawf-anr baenae arlawq bae-euq ghaq laer maqkur nya. Aqyawf jirni bibae-euq nmr ngawr aqdui ha lof-aer taef-a. Khoermirnae Miqyaer nar aqjeq laer bibae-euq ghaq maqpyeuf-a. Yawqjeq navluf aqyawf nae bae-a. Miqyaer nar aqyawf aryawf pyeuf-a. Aqyawf aryawf jawr-a. Miqyaer-anr tiqghaq-iq maqtaev-a. Miqyaer-anr tiqghaq-iq maqbae-a. De, Miqyaer-anr bae-euq lawnmr-aq, Miqyaer khawfni Miqyaer laer maqpar pyeuf mae. Bae-euq jeq laer pyeuf mae. Uqsawq armya lor. Aernar teumirnae, Miqyaer-anr nar tiqghaq-iq maqbae-aq, aqyawf aryawf pyeuf-awr aqyawf aryawf jawr-euq mae. Teumirnae huiq-eu Miqyaer, yawtsiq tsawrganr byan-eu Miqyaer, baoq anr-eu Miqyaer laer kur-euq mae. Tuvlof-aer maqngeur nar Miqyaer laer aqjox-aer kur nya-eu. Aqdui ha Miqyaer maqpyeuf-a. Arlawq, baetaq-eu jeq pyeuf-a. Aernar teumirnae baetaq-eu jeq-aq, bae-euq ghaq baesanr jawr-eu mirnae javlar-euq mae. Aernar teumirnae, heugar heudeuq-anr hawmawr ngae, Miqyaer marmar ni jawr mae laer siqnya ma. Khoermirnae iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq maqngeur nar, นักวิทยาศาสตร์-euq sanqghaq parduq aqgar boftaq-euq la? Arlawq, mq aqjox-aer pyeuflar-euq, nanrma bala aqjox-aer pyeuflar-euq, aqguir aqjox-aer pyeuflar-euq, Jarlif lafkhoer boftaq jir-euq mae. Arlawq, shawrjaev ni, tiqdzaeq aerkhar maqpar yani boftaq jir-euq mae. Khoermirnae aqdui ha bafluf-awr guiluf-eu Jarlif teu maqngeur nar, duq jawr ni teunav nar aertaq-euq maqjav nga. Mqmir bae-euq garkawv, tsawrhaqzaq-anr taev-euq garkawv. De, haer นักวิทยาศาสตร์ iqnan baetaq-eu jeq-anr cawtser luf mae. Cawtser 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 cawtser-awr nae aqjeq laer, bae-euq baesanr jawr nga laer cawtser dov-euq mae. De, พระผู้สร้างมีจริง laer, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq yasiq tsawrganr nae cawtser dov nya lawnmr Miqyaer laer maqkur nga. De, aernar teumirnae tsawrhaqzaq yasiq tsawrganr nae cawtser dov nya-eu, pirsuf nya-eu Miqyaer maqngeur-a. Miqyaer-aq, huiq-eu duidui-eu Miqyaer-a. Aqdui ha nae maqcawtser nya-eu Miqyaer pyeuf-a. Aerkhawf Miqyaer aqdui ha-anr gaq-eu mirnae aqyawf-eu garkawv aqgar nae bisiq-a laer, mawrlar-eu jeq-anr nae bisiq-euq mae. Jarlif lafkhoer nae bisiq-eu mae. Aqdui ha tsawrhaqzaq-anr haw nae Miqyaer-aq nuigaq mawrlar-eu mae. Aernar teumirnae Miqyaer marmar ni jawr mae maq-awr. De, Miqyaer marmar ni jawr mae. Aqdui ha uqduq tanqluf-eu Miqyaer marmar ni jawr mae. Khoermirnae nuijan nuima povpov lavlar maqghae-awq gar, Miqyaer marmar ni jawr mae laer noeqtaq-awr nae jan-awr nae hageuf nar ghaq, Yeqsur marmar ni lafyaf khoertav kamq shir le-euq mae laer jan-awr nae hageuf nar ghaq. Aernar teumirnae aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu, safghawr nae yadaef-euq mae. Miqyaer nae baetaq-euq mae. Arlawq, aernar teumirnae aqdui ha tsawrhaqzaq jan nuima povpov lavlar maqghae-awq gar de, marmar ni Miqyaer jawr mae. Miqyaer maqjawr lawnmr mirtsaq heusiq maqjav. Miqyaer maqjawr lawnmr aqdui ha heulof-aer maqya daef-a. Aernar teumirnae dawqtawvluf Miqyaer-anr nae pyeuf dovlar-euq mae. Miqyaer-aq tiqghaq-iq maqbae-a. Miqyaer aqyawf yawf pyeuf-eu Miqyaer mae. Dawqtawvluf Miqyaer nae baetaq-euq mae. Ghovshaw lar taef-a. Arlawq, Miqyaer nawmaf-anr sheuqghae luf-ur.